Ephesi peruk 4 pedum 13 gu sambam kie ra da. Helung besing ze bam ra, Krista kebambe tak gum, anui du bam chang ra, keneibe sie ge suikat lungkat tewbe benai, Hera na ze kechibe ze, anui ’nteube na ne lutau chang mak tâne hangge zeu. Teu lei. Ephesime hangge Paulbe ne sam kela kaibe ze, Hera ka'nggiabe, Hera kehungbe tak ze, chîmi lu ze, Krista ge pumkat chang ze bam ra hang, pe sam kela ra ai lei teu lei. Helung besing ze, Krista kebambe tak riâ bam chang ra, Krista gum ze bam chang ra, keneibe ge chîngchu ra hangge, aige Ephesime dage Paulbe ne gecheu ai de lei. Zai pakenabe Peter, peruk 3, pedum 18 ke, rang ai dai dege, kane anui wangpeu, ripatpeu Isua Krista, ka'nggiabe benai, pa ne kechibe gene, ningnui chîngchu ze bam lau. Pe dage pengêudibe chuna benai betingbeta pei ze bam bam lau. Amen. Ze, ze ra ai lei. Hera gu sam kiapat kaibe, ’nteube na hangge pei ze Hera ne hingnang mai lau. Amen. Aige anui ngau de lei. Keneibe ge chîngchu ze bam ra, anui herui ge tatbe ge chîngchu ze bam ra, zai hesui tingdibe lam, mesingdibe lam, seu mei, besingdibe lam seu mei, hesui tingdibe lam tat zua zu ke lei, teu lei, zai Krista kebambe tak gum ze chang ne ra, Krista kebambe tak gum ze, Krista gum ze chang ne ra hang, ze aige keteibe bam lei. Pau ziegene anui henai kum ge chuna riâ changbe ge tingkum kat, Hera ka'nggiabe anui dage lutaube tingkum kat chang de lei. ’Ndaigumbe riâ anui chîngchu di ze la mei, ning ai kang ke lei. Anui du Hera sam ne keteibe ze chîngchu ze bam lau, hesui tingdibe lam tat zua zu lau, zai Krista kebambe tak gum ze anui du bam chang ra. Teu lei, chipau hangge Hera gu sam ne anui je keteibe bam lei. Krista kebambe tak riâ bam chang ra, Hera je keneibe sie ge lungkat suikat tewbe benai, Hera je kechibe ge helung besing ze, Krista kebambe tak gum ze anui du bam chang ra hangge ze, ning ai kang ke lei. Ziemmename chîngchube ge du, hemei pum sing ge du, ngiene poine hangge peting peting la lei, ziemmena hangge. Ngiene poine lungkeu ge chîngchube ge, keu 3 keu 4 dezaine, ’nnui chi gu se lei. Zai keu 6 gene keu 8 lung chang dezaine, bua chi gu se lei. Zai ngiene poine ze keu 10 gene 12 riâ chang dezaine, chipau lungge sapchi gu se lei. Zai keu 12 gene keu 15 lungge ngiene poine ze tatchi gu se lei. Kane chipchi, ngiene poine tatchi rabe ting chang di, ’nnui chi rabe ting chang di, bua chi rabe ting chang di, sapchi rabe ting chang di, mâ damchi rabe ting chang di ze, damchi mak sena, ziemmena milui lung mak kau se lei, abnormal kau se lei. Pau ziegene namai, anui du herui ge chîngchu dibe ze, tingkum kat chang da ze, ’ndaibe riâ anui herui ge chîng tat la mei, anui ning ai kang ke lei. Anui ’nnui ’nnui chi di ze la mei, anui bua bua pat chi ze la mei, anui sapchi di ze la mei, nune anui tatpat chi ze la mei, kum kat chang dibe ge anui ning ai kang ke lei. Moravianme herakiangname ne penui dage 1727 gene revival wangchang ze, peting kum 100 chang kai mengeu penui â revival tew lu se lei. Penui ne revival tew ze, chîngchu dibe ze, country himreu ge Hera gu sam pau mie se lei. Namai anui ram ge du Moravian herakiangna bambe ze, Moravia herakiangna keloa kat herakiangna ku lei. Chipau gene, penui ne country ramme ge Hera gu sam pau mie ze, country himreu Hera gu sam pau mie ze, Hera gu sam ’nzi lu se lei. Aigumbe riâ penui chîngchu lu se lei. Anui, anai ramme herakiangname du, Hera ka'nggiabe gene, tingkum kat chîng chang da ze, ’ndaigumbe riâ chîng a ngai mei, nune aipau riâ gene pui de lei se mei, anui du ning ai dai kang ke lei. Zai, tingkum kat chang dibe lungge, anui ’ndaibe riâ chîngchu di de mei, herui gu sat ge, ’ndaigumbe riâ chîngchu di de mei be, anui ning ai kang ke lei. Anui karunne anui je pang lu ze tewchi di la mei, anui karunne sakchi di la mei, anui karunne tatpat chi di la mei, ning ai kang ke lei, herui lam be pi ge. Doctorme ne rang ze, tew ra hangge pe karunne pang chi dui dibe poina, peize pe pui pe peu ne pang se lau se lei. Napoine pe karunne pangbe poina, pe geu du rim di di se lei. Napoine pe karunne keu zene pe lungwang chang gu pe hang i se lei. Pe pui nai pe peu ne pang ba, pe karunne pang lu peu be sona, pe pui nai pe peu ne pang ba i mak se lei. Pe pui nai pe peu ne pang bei tew tâna pe hang i a mak se lei. Doctorme ziegene, pe pui nai pe peu ne pang ta di ze, pe karunne pechu pang chi ze na, peize pe karunne pechu pang lau se lei. Chizene napoine pe hang du i kan tew se lei. Chigum ze namai, herui lam ge du anui pie gai dai kang ke lei. Herui lam ge ’ndaigumbe riâ anui chîngtat chi de la mei. Nung kage sa de lei. Anui ’nnui chi di la mei, ’ntau chi di la mei, bo chi di la mei, sap chi di la mei, tatpat chi la mei. Tingkum 1 chang dibe ge. Nune, namai tingkum 1 chang dibe ge du anui ’ntau chi mak la rei mei. ’Ntau chi mak la leu rei na abnormal kau de lei. Herui gene chîngchu ze bam lau, teu lei. Chîngchu ze bam lau, hesui ting dibe lam tat zua zu ke lei, Krista ge bambe tak gum ze, bam chang le ra hang zeu. Krista ge bambe tak riâ, bam chang le ra hang, teu lei anui chîngchu ze. Nega anui tat ra hangge misongga, ’mpui kete la lau rei lei kacheube i a, a lungge lu tau ai de lei. Chîng bibi dezaine, tew du tew ’ngkei bibi gu. Chîng bibi dezaine, tat du tat chi bibi gu lei. Teu lei, ziemmename, ziegene du anui pie dezaine. Chigum ze namai, herui ge anui chîngchu di ze na, herui hetak chu anui tew chi bibi, tew ’ngkei bibi gu lei be, mi ’nnum tew lei. Ke lei, hetak tew makbe poine ze anui pie kang ke lei. Africa kedei ramme ge, Africame ram ge, Kenya kau gu Nairobi pau ramme ge, hera kum wangbe bam ram ge, napoi ramme du anui pie kang ke lei. Africame Negrome kedei ge, hera kum wangbe bam ramme ge, napoi ramme zai kechîngme ram du pie dege, hetak ngau ta di ze, mai kat ke deseu kat tu tew ra ga ze, kemei mei ze, hera kum kedibe ramme, wangchangbe ziegene, tew ai ra ga dega, pe ra ne ra lu pe gei ne ging lu ze, ziemmena lui yang du ngau ai ta di, ngau ai ze mi hing rabe luigum ze, ngau pat kam di ze, anui pe mei ramme ge acheu ze ngau kan sui lei, hetak tew mak ta. Chigum ze namai anui tingkum 1 chang di ze, hetak tew chi mak lei ze na, hetak tew mak lei ze na. Kemei mei dibe kau, hera kum ziegene, ziemmena lui chang ta dibe kau gum ze, herui lam gu du, aigum leu gu lei be, mi ’nnum ai de lei. Pau ziegene, namai anui gu hetak, ’ndaikau ze anui hetak hang chang a lau ze, anui chikam de lei. Namai hera ki tat du anui hangge, herui hetak lei. Hera gu sam gu du anui tetew ’ngkie ke lei. Kelum du kelum ’ngkie ke lei. Hera ze tuang kie ke lei. Zai, tat chi di ma, tat tu tat pat kai ke lei. I ne kecheu ai nei be, henaria ze du, hepuime ram ze du, herakiangname ze du, i ne kecheu ai nei be. Anai ramme du kum 1 chang da ze, kum 1 te ga, tat chi poi ramme kan, kan chi poi ramme kan, napoi ramme, ’nchi, kan ze poi ramme, tat tu tat pat ti ti lei. Chigum ze, anui, henaria du ke lei, tat chi, peting kum 1 chang da ze tat pat kai ke lei. Hepuime ramme du anui tat pat kai ke lei. Herakiangname du tat pat kai ke lei. Anui kining ge, kedeu deme tat kai lak se du, tat te, tat te, tei tat te, tei tat te, tew gum ze, herui lam be chi ge anui du tat pat kai ke lei. Anui kining ge, anui ram ge hera ne misongga hingnam mai, hingnam mai bei de lei ze i, herasam sa, sa ne sa sa lei. Hera ne hingnam mai beibe hera kanggiabe wangcham gene, hera ne hingnam mai beibe herasam ramme sa tai ke lei. Tat dui na tat pat kai ze, henaria lambe pi ne du, hera kanggiabe herasam sa, sa ra hangge, tat pat heli ai ke lei. Hepuime lambe pi ne du, hera kanggiabe herasam sa ra hangge, tat pat heli ai ke lei. Herakiangna lambe ne du, tat pat heli ai ke lei. Tat te, tat te tew ra hangge kau gu lei, kau gu lei, hing ze tat te tew mak ka, tat chi a mak de lei. Anui turabe point ramme nai, zui zui ne ’ntei point ram du ’mpie kang ke lei. Kelum point ramme tura point ramme, tura point ramme tat tu tat kelo tat ti. Zui zui ne, kedei kang du pei ra ngau rau ze, anui name ramme samsam ge town ge bam na ramme, tattu tatkiri, aigum bam lei. Pau ziegene, tattu tahedai kang ke lei, bu du bu hedai kang ke lei, pak tu pak hedai kang ke lei, kacheube, i ne sai nei lei. Mâ leine, te lei. Ephesi perum 4, pedum 15 rang lei. Kehungbe gene samsang sa ze, mâ leine ’mpui ge, Krista dagene anui chîngchu ze bam ra de lei. Ze Paulbe ne Ephesime dage getei lei. Mâ leine ge, kehungbe benai samsang gene, Krista dagene anui chîngbi bi chu ra de lei. Ze pa ne Paulbe ne Ephesime dage getei lei. Zai Hebrai perum 6 pedum 1 gene rang dai ze, chidaze Krista gu keneibe se, geteiliabe, geteiliabe gu, bepî bang rasam, geteiliabe ze ramme ze, saunan ze, hesui tingdibe lam ningnui â, tat zua zu lau. Teu lei ni, bepî bang gene kemi chu dai, bepî bang gene kemi chu dai ta di ze, kane, hesui tingdibe lambe, anui, tat zua zu ke lei. Herui lam ge chîngchu ra, herui lam ge mesing ra, mesing hang ze, Krista gum chang ra, Krista benai puina kat, Krista benai pum kat chang ra, chîngchu ra hangge, Hera gu sam ne lu nei lei. Chidaze, anui du kum kat poine chang daze, anui du tatpat kei lei, anui du zuapat kei lei, tahedai kang kei lei, tatchi di mei, tatchi mak mei, tahedai kang kei lei, kacheube, kacheu nei lei. Krista kebambe tak gum ze chang ra, kehungbe gene, kehungbe, Hera ka'nggiabe, Hera kehungbe ge bam lu ze, Krista kebambe tak gum ze bam chang le ra hangge Hera gu sam ne nei lei, teu lei. Kele nemai, anui, herui ge pechu dibe ze, tingkum kat chang daze, buachi di mei, tatchi di mei, ’ntauchi di mei, pakchi di mei, anui ning kamai ne ke lei. Pe tingkum kat suayi chang dezai na, apuai, apeu, ze ngie ne poine kuchi lu se lei. Tingchuang ka Sunday school class ge du sa de. Napoine apuai, apeu kuchi ra tingkum dai kie kanang lau ze anui gu geteilia peu ne rangbe luage, hepuime ramme ne, kum kat suayi bi dege apuai, apeu ze kuchi lu de lei, teu lei. Nemai herui ge pechu dibe ze anui tingkum kat chang daze, apeu, ze anui kuchi lu di mei. Pe tingkum suayi hang dadege, mâ sachi dege, mâ damchi dege, anui name ramme gechangbe du, anui ne neibe, anui puipeume dage kie ze hap ze bam lei, teu lei. Apuai, apeu, aize pei lau, pei lau ze, kie ze hap se lei. Dadege, kie bei dadege, pei bei ta de lei, teu lei. Hesui tingdibe lam ze hang zene, anui apuai, apeu, Krista ze apeu, ze anui kuai ke lei, kuchu ke lei, kacheube ze, kacheu ai nei de lei. Chigum ze, keneibe ze, chîngchu dezaine, herui ge chîngchu dezaine, chîngbi, chîngbi chu zene, Hera kehungbe tak, Hera kehungbe lung tak ze anui kereime ge chibe chi gu che lei. Hera kehungbe tak ze chînchuk bibi gu gu che lei, anui keneibe chîngbi, chîngbi chu dezaine. Chigum ze, anui pie dege, heguangpeu gu keneme ram du anui pie de kang ke lei. Keneme ramme du penui keneibe ge ruilam de pi ge, chîngbi, chîngbi chu dega, Krista gum ze bam chang ra hangge penui chîngchu di de lei, teu lei. Krista gum ze penui bambe tak, penui bambe tak ze Krista ge bambe tak gum ze chang ra hangge chîngchu di de lei, zai chang di de lei, teu lei. Pie gai kang ke lei, keneme dage keneme bambe tak. Pentecost mai wangkie ga dega, herui ka'nchibe wangkie ga dega, Jerusalem, Hosea ge, Hera gu sammibe pau ra hangge, Isua Krista kacheube peu rasam, sa ra hangge nam chîng di de lei, teu lei kane, Krista gum ze chang ra hang, Krista ne heling ge chai gai dibe riâ, Krista ne pakungbe peipat ze heling ge chai gai dibe riâ, Krista ge bambe tak gum ze bam chang ra hangge. Keneme, keneibe ze chîngchu di de lei. Teu lei, aipau rasam ze pau rua ta lau. Beting ge du, Hera gu sammibe, pau ran bibi, pau ran bibi, chu di de lei. Peterbe zai, apostleme ramme ze bangbe mai ge du. Tingku dilangme beram, tingku dime ne, tingkume ne, ze tingku dilang. Peu dage, samrambe ki ge sap lo du, aipau peu rasam sa rua ta lo be ndai tew sa rua lau. Atew lo du, ziemmena kuapeu ra sona, Hera kuapeu ra zang lu. Namting, ai deibe ge, naipui ting di de lei. Teu lei, anui keneibe chîngchu zaine, Krista ge bambe tâ gum ze chîngchu ra hang. Teu lei, Krista ge bambe tâ gum ze chîngchu ra hang a, Isua Krista de sakki tewbe ria chang ra hang a, Hera gu herui ka'nchibe ne ngua mak sa chang lak de lei. Hera gu herui ka'nchibe ne ngua mak sa Isua heguang de lei ze sakki tew ti lak lei. Korin gene rang lei. Nane mai anui chîngchu rabe ze, herui ka'nchibe ne anui ze ngua'nchibe ze, herui ka'nchibe ne ngua chîngchube ze, Krista ge bambe tâ gum ze bam chang de ra hang. Tew ra de lei, anui keneibe, chîngbibi, chîngbibi hang ra de lei, namai, anui kum kat gene sa ra mak se, kum kat point zena, tatchi, tatchi nchi ma bam gu rei lei. Pak rua ra hang du pei ma bam gu rei lei. Chipau ziegene namai, anui du aigumbe ria chîngchu ra hangge, misongga ’mpui la rei lei, teu lei. Pau ziegene, keneibe ge chîngchu dezaine, Krista ge bambe tak ria, chîngchu ra de lei. Kenime rasam sa de, mi hangkatpeu rasam I, henai kakge a lung dei tuk sang ta lei. Henai kakge tewbe ze, ’nzikum ka America ’mpeu, missionary peu lei. America ’mpeu missionary peu John Allen Chau kacheube peu tingkum ’ngkai sena kau ra hang poine lei. Pau poine India ram ge sungkling ge duilo Congo kat island kat lamui lei. Island kat ge North Sentinel Island kacheube bam Andaman and Nicobar Island hiage kilometer hedai riage island kat lamui lei. Chi island kat ge, herasam pau ra hangge, zuamiebe rasam a lungge, I ningdau lak kaksangme bam lei. A zangpeu, ’nzikum tarik 15 November ge, chipau ge herasam pau ra hangge zuamie lei. Chi North Sentinel Island kacheube bam ze, chime du bam gu, chibangme du gu bam, bam leu mei, pau ziegene I keduine sai ru lei. North Sentinel Island cheube Andaman and Nicobar Island gene kilometer hedai ge lamui lei. Chipau ge ziemmena lungme, chuna du pumlang, lungbe kau ziemmena ra, ziemmena ramme lamui rei lei. Chipaume bau ze, mi ze du, helak mak kau lei. Penui karne bam kau. Penui gu sarkari du ga. Penui hena ria chang ze du, helang tei mak la rei lei. Ru teibe da, ’nggei teibe da. Ziemmename chipau island ge gu ra pei chi la, pei ma. Wang wangme ze kapchat, aigum ze lamui rei lei. Zai, penui ze, ziemmena kesang chang ai ra, government ne du tew kesang lei kane, tew dau lak lei penui du ze. Penui du pie ra hangge neilimbe ne kinruabeibe kesang du. Penui ze, neilimbe ze penui ne neilimbe kap ku. Mâ ketei, mâ ketei ziemmena wangbe zene du, sungkling kung penui hiang wang nabe zene du, penui du kap ku. Chige lungme kum 6000 kane 7000 riâ gu de lei, te lei, anthropologist ne rang ze. Kum 6000, 7000 riâ chi lung di kau lei, te lei. Ziemmena du mak kieme lei. Ziemmena rengeu gene, 400, 500 kielangbe, samlangbe rengeu bam gu, kielangbe, 400, 500 riâ bam gu lei, te lei. Anui ning ra hangge. Chipau bam ze, government ne du gu ra pei ta di bam lei. Chipau bam ze, ziemmena pe ze kechambe ze lei. Te lei, chize anui ram ge lamui lei India ge. Kedei peireige, ziemmena ze helak makbe zat, ’ndai kie la mei, helak kam de namai riâ ga. Chipau zat, ze runne, Sentinelme bau, ze runne, helak tau mak rei lei. Ziemmena, hena last contact tewbe, ziemmena ne last contact tewbe, Indonesia ge, bau ka lamui. Hingbang ge penui ki tew lu bam gu. Chidu sungkling zui ge bam kau. Chipau bau du, ziemmena helak te lei. Ketew kechak rangchi ramme, tingku ramme peibe du tew la lei. Ziemmena du ngau la lei. Kane na India ram ge last uncontacted tribe acheu ze lamui lei. Chipau bau ze namai riâ chang ze ziemmena du helak ma. Kedeume ne ziemmena ngau zene du, kedeume ne henei wangbe ngau zene du kap ku. Aigum ze bam kau lei. Mi du gu chi lak chige, gumme leine chai ra bau. Aigum ze bamme bam ge, America ’mpeu, John Allen Chau kacheubepeu, rahangme napoine, kum 27 poine, Hera gu sam yibe pau ra hangge zua mei lei. Pepuibepeu du Hera ze chibe kau, Herakiangna peranchibe kau, missionary ki lei. Pa du missionary zai tourist kau. Chipau bam ge Hera gu sam pau ai mak tarabe ze pelung ge bam dau lakbe pat se lei. Pe dage chipaume bau dage Hera gu sam pau ai mak ze tarabe ze pelung ge bam dau lak se lei. Pa chige gu ra hangge kelum bam lei se lei. Kelum bam de lei, zai chige tat se lei. Tat se luage, pa ne tat rabe suage rangbe luage, aige gu ti zai na, chai ra hangge 99%, ringpat dai gu lei ba 1%. Haibena ne chi kau zai, pa ne du chi ze rau ai diak lei. I aige tat ra hing lei, te lei. I aige tat ra hing lei. I tat se chai ra hing lei. Kane, I tatme lu lak lei, te lei. I tatme lu lak lei. Pe dage Herakungbe tak, Khrista benai kat chang dibe tak, pa chîngchu dibe tak ze, pe dagene anui ngau lei. I chige tatme lu lak lei. Ziemmena gu kai se du gu ra hang pei ta dibe bam. Government ne 1997 kum ge chipau area ze protect tew ni kau lei. Kilometer sungkling gene penui gu island kechangbe kilometer 5 sungkling, Navy me ne chi ze duty tew gu ze, kilometer 5 lung a chi la gu ra hang pei ta dibe bam lei. Sedu chi pa ne rau aibe ge letter rau ze za ze gu lei. Chiti rau ze za ze pa gutpe rasam rau gu, rau ze za ze gutpe ge, pa chige gu ra hang a chai gu lei be chi lei. Pa chige gu tina ring dai lak lei be pa chi kau lei. Sedu Herakungbe tak ze pa saliamme mak a lu lakbe ziegene pa Hera gu sam pau ra hangge zua mei ze, chai ra 99% bamme ge, gu ra name bam pa mpuki chi ma, heka tuakme mina hang mengeu ze 25000, li ai lu gu se lei, ning ai kang ke lei. Khrista gum ze pa keneibe chang dibe, Khrista kebambe tak gum ze chang le ra hangge zeu, kacheube, pe dage Khrista keneibe tak gum ze bam chang dibe tak ze pie dege, 25000 pei ze heka nime bau mina hang mengeu ze ngua kepau ai ra rang ai bei ze, pechu penui gu island dui lo kang gu ne gem ngua chang ai ze heka nime bau tat dai di lei. Gu ta dege pa Hera gu sam paube tak ze Bible, hezaime pi Bible tei lu, hekumbe pi, heka tei lu gu se lei. Dadege pa ne pe gu letter rau ze za ze chai rabe ria chang ze pe mingmuibe ria chang pa lesi rau lu chai di lei. Lesi rau ai dege, rahang napoine kum kereu ria poine ne, kappat lei, tu lei dege, pe gu Bible ge kap tau ni de lei. Nege pa lesi rau kadei lei, I heka tuai de lei, penui hangge kane heka ne, penui du nai wang ra tew dane, penui lum pum bibi ta lei. Kum kereu poine ne achu kap de lei, zai Bible gene gi kileng tat ti de lei. Zai, I hezam di de lei, pa rau keu lei, rau aibe tak ze misui siasang lei. Rau aibe tak misui siasang ze, te ze. Aigum ze kap te lei, dadege baudime ne achu kap kadai de lei. Pa sai mak tâne ge pe rasam rau ze, I Hera gu sam sak ki tew ra hangge, Hera kungbe tei lu gu te lei, kan, ndaitew nangnui achu kap lau, ze pa ne rau ai, chirum lei. Dege last ge rau aibe, last ge pe ki baume hang rau aibe. Chau lau, aime bau ze nangnui lumpum mai se lau, nangnui ratai se lau, zai, Hera ze du nangnui ratai se lau. Rau ai lu ze pe gu letter sau ai di se lei. Hera ze du nangnui ratai se lau. Ning ai kang ke lei. Chai gu lei be chika lu, chang kai mengeu pe lu, gut ze chige Hera gu sam pau ra hangge zuamiebe ze, Hera kungbe tak pe dage pau mak lu lak kau se lei, pei rang e di ze bam lau. Ning ai kang ke lei, chai ra kabe bam ge, zai pau peireige du rangkâng ne li lei ze pechu ngua gu lu ze Hera gu sam pau ai de lei. Chai di de. Zai pe pum ze du chige gu lu ze, pe pum du kuai de ra ngau mak ta lei. America ge Chipau rasam seu chang ai dadege, wang ta de lei, wang ta de lei, Americame ne India gu government dage rang ai ze, John Allen Chau kachebe peu, Duilo Congo Sentinel, Duilo Congo ge tat ti ze, wang ta de lei, keme chu dadege, India ram gu government ze penui ra ta di de lei. Ndai tew ze, ai ban tewbe bam ge gu lau. Ni, ndai tew ze nambe bam ge gu lau. Chau chau ne ngua gu lau, keme ruadege, hekanime bau hang mengeu ze bang di lei. Zai hekanime bau ne aigum ria ngua chang ai de lei, ngua chang ai de lei ze, pe pum peu ra hangge, government ne gu kedai lei. Gu dai dege, sungkling pung ge, sungkling ne giam ge, pe paî ni tuâ dau lei. Zai, pa rawaibe chiti, kum sena, tuâ dau lei. Hetu kapei ze hezai pung ze bamme luage du, chai ra tewbe luage changme du, aime bau ze nangnui ratai se lau, zai Hera peirei du nangnui ratai se lau, chiti rawai lei, ning ai kane lau. Azangpeu chîngchu dibe tak ze. Chigum ze Hera gu sam ne rangbe ze, anui du aigum ze chîngchu ra se lei. Chîngchu dibe ze, nnui chi de lei, misuibibi. Ntau chi de lei, misuibibi. Sap chi de lei, misuibi. Tat chi de lei, masa chi de lei, misuibibi. Misuibibi hang ra kau se lei. Krista kebambe tak riâ, hangchang dezai na, Krista kungbe tak ze chîngchuk bibi, chîngchuk bibi, gu kut se lei, pei rang e di ze bam lau. Chige gu ra hangge chai gu lei, petik ta lu ze, gu petak nung ze, pau peireige du, pa ne rang ai dai ze, a pum ze nangnui peu se lau, rang ai kadai se lei. Chige gu tezaine, pe pum ze du tew ne leu gu mei. Chige bamme ze, ziemmena pum du tew mei, ze du neu lei. Pe paî peni tuâ dau lei, kane pe pum ngau mak lei, pe gu chiti tuâ dau lei, berun chi lei. Ning ai ne lau. Aigumbe riâ ge, Krista kungbe tak, Krista ge puina kat tew ze, aigumbe riâ, chîngchu dibe ze, ning ai kang ke lei. Hera kungbe tak pe dage, lu tau mi dibe ze. Hera ze keneibe sie ge, lungkat suikat tewbe benai, Hera ze kesibe ge, helungbe sing ze, chîngchu bibi ze, Krista kebambe tak gum ze, anui du, bam chang le ra ne zeu. Ze Paulbe ne Ephesime ze ketei lei, namai, anui dage suibe ngau lube ze, Krista kebambe tak gum ze, Krista ne mui ma hangge. Pa keringbe Kalvari ling ge peipat kam gai di gum ze, Krista kungbe tak, chi de chi lu ma, peipat kam mai ze lei, haleluya. Ning ai kang ke lei, anui ndaibe riâ tat la mei. Herui ge namai anui ndaibe riâ tat la mei. Nune, hetak tu tei chi ta di la mei. Dizai na, tak tu tei chi ta de lei ze na, nra di kau dei. Namai Hera ki ta ra di du chap pa lak de lei. Hera gu sam ki ra di du chap pa lak de lei. Ze na, ndaibe nchui ni na anui Hera gu hetak tew lau, herui gu tak tew lau. Hetak tei mak pe kau a, chîng ra mak se lei, nung ka kesa dei, Africa ram ge, Hera kungwangbe bam ram ge, tak tew makme ramme, kemei mei ze, ziemmena lui chang ta di bambe ramme, anui ngau de lei. Chigum ze, anui ning a kang ke lei, aipau peu, John Allen Chau chîngchu dibe tak ze, ya dage deitau kesang a lung, deitau kesang lei. Chai ai gu de lei. Chige tat ti zai na 99%. Hera diki ge gu ra benai nzua dei. Hera diki ge gu ti zai na chai ra bau. Bria, chigumbe, zet. Dage, Hera gu sam, aime bau ze, ne de, Hera gu sam ibe pau liam a se gai, Hera benung ze. Hera kungbe rasam pau aime lu lak lei. Piene lau, hekua du chi kau mak lei pa, chige ta rangge. Namai mine du, chi Sentinelme kua chi kau ga lei. Penui ne anthropologistme ne, pekak pekak ge penui ze ngau ze, penui du nai wang ra tew, nai wang ra tew ze, penui ngkau tew nei mei piebe ruage. Pekak kedeume ne, ka tum pau ze bambe ruage. Meupi, coconut nsa lang se lei, pum pau ne. Coconut ka nsa lei. Mai karunne, coconut tew ra hang du ne, ziemmena tai wang nai se lei. Pechâng coconut pung wang daibe, kap daibe tat se lei. Aigumbe bam kau lei. Aigumbe bam ge, Hera kungbe tak sa le ra hang ning. Pe dage ning pat lu ze. Korinth pakenabe, pera 5 gu pedum 14 gene, acheu ze rang lei. Krista kungbe ziegene, kuak lakbe tew gai bei de lei. Piene lau. Pa chîngchu ze, chi Krista gene pa chîngchu ze, Krista kungme tak chibibi, chibibi chîngchu bibi da ze ga, Krista kungme ziegene kuak lakbe tew gai di de lei. Pa keringbe pei rangge kuak lakbe. Pe dage aigumbe riâ keneibe ge chîngchu di de lei. Ning ai kang ke lei. Pa keneibe aigumbe riâ chîngchu di lei, anui du aigum ze chîngchu ra kau se lei. ’Ndaikau wang le lau. Krista kungme tak ’ndaigum ze pa chi lu lau. ’Ndaikau la se lau. Ning ai kang ke lei. Krista kungme tak pa pau mak lu lak lei. Ne de pau ram ge, Hera gu sam pau, pau mak tabe ze, aipau ram ge, pau aime lu lak lei. Kacheube nung ze ’ndaikau bam bei se lau. Pau peirei ge du, rangkechak rangchang chang kai mengeu. Chige chai ra chika ze pechu lie lu ze, ngua gu petang nung ze ning ai kang ke lei. Hera kungme tak pa chî mi lube ziegene, kuak lakbe tew gai di de lei. Aige Korinth pakenabe pera 5 pedum 14 bam ze ze, pei lu ze gu ku lei. Ning ai dege, ’ndaikau la se lau. Pie dege, pie dai dege, Hera gu sam bam pie dai dege. Aize, Philippi pera 4 pedum 1 gene rang ai dai dege. Chige bamme bau ze, John Allen Chau hangge crown se lei. Chige bamme bau, North Sentinel Island ge bamme bau ze, John Allen Chau hangge crown se lei, Philippi pera 4 pedum 1 gene rang ze. Nei makme ze, saliabe sam ze, hei, a gu crown changme nung gau. Crown kacheube ze nei makme se lei. Nei makme ze, anui gu crown se lei. Nei makme ze. Thessalonica keraibe pera 2, pedum 19 gene rang dai ze. Hera masuage kedi kuakua rabe za, kedi kuakua rabe hangge, ningnui ne chang ra de mak semei. Te ku da rei ni. Paulbe hangge crown chang rabe, Hera masuage kedi kuakua ze hege rabe crown za, chi nei makme bau di se lei. A puiname gau, pie kang ke lei anui ram, anui zeme, anui gu crown misongga crown hi rabe bam la lei. Hera kungbe anui chîngang ze, Hera kungbe tak anui ge chîngang di ze na, Hera kungbe tak chîngchuk bibi, keneibe ge chîngang bibi di ze na, anui dage du, kuak lakbe tew gai bi de lei, Hera kungbe lung tak de chiu lei. Chiu lei. Pau ziegene puiname gau, aramname gau ke lei. Anui keneibe se ge ta hangbe ze, chîng bibi, chîng bibi, nui chibi, ntau chibi, tat chibibi, pakra rahang chu de ga ta du teipat chi de lei. Te lei. Chigum ze keneibe ge, chîngang bibi ze, Krista ge bambe tak gum ze, chang rahang, anui tew ke lei. Beting keduine, hereu, le nak kaibe gene, pengeu chi ga de changbe. Hereu gaibe ne tei keda chi lakbe, keda gai pua la de lei. Te lei, pei ra ngi di ze bam lau. Hera gu sam keduine sa ben tei nang pei ra ning nang mai lau. Amen.